Граббел аскар магӀарухъе бачӀин. МагӀарухъ хьулбиги ран, хъазахъал щулалъана. Халкъияб кечӀалдаса. Пачаяс 1838 абилеб соналъ Кавказалъул сардарлъун тӀамуна генерал Головин. Гьесие кьураб буйрухъалда абулеб букӀана: «МугӀрузулаб Дагъистан кверде босизе ва мутӀигӀ гьабизе жигар бахъе. Гурони Кавказалда тӀад нилъер кверщелги аскаразе рахӀатги букӀине гьечӀо», – ян. Головиница генерал Граббеда амру гьабуна Шамилил аскар щущахъ биххизабизе ва АхӀулгохӀда хъала базе аян. 1839 абилеб соналъул авалалда имамасухъе хабар щвана генерал Граббел аскар магӀарухъа гьужум гьабизе хӀадурлъулеб бугилан. Гьужумалъ вахъиналде Граббеца магӀарул мунапикъзабазда тӀадкъана 3000 гъурщиде Шамилил бетӀер къотӀун жиндихъе босизе кӀолев чи валагьеян. Гьединал бахӀарзал ратичӀелъул, генералас имамасухъе гӀадамал ритӀана гьев кверде вачӀине мукӀур гьавизе. Имамас гьел гвандинир тӀамуна ва тӀокӀалъ гьединаб хабаргун жиндихъе вачӀарав чи гӀорода вазе вугилан лъазеги гьабун, нахъе риччана. Шамилица рагъуе хӀадурлъи гьабизе байбихьана. Февралдасан байбихьун АхӀулгохӀ щула гьабизе хӀалтӀулеб букӀана Колосса Сурхайил къокъа. Шамилица Ташав ХӀажида тӀадкъан букӀана Ичкериялъул гӀадамал гъазаваталде рахъинаризе ва гьелдалъун пачаясул аскарал магӀарухъе рачӀине гьукъизе. 1838 абилеб соналъул ихдал Ташав ХӀажил рагъухъаби гӀурус аскаралде тӀаде кӀанцӀана, гьединлъидал генерал Граббе магӀарухъе вачӀинчӀо, цинги Чачаналъе ине ккана. 9 абилеб маялъ 8000 чи вугеб аскарги бачун, Граббе Внезапная абулеб хъалаялъуса къватӀиве ана. Гьезда цадахъ 22 гӀарадаги букӀана. Ташав ХӀажил аскаралда хадур лъугьараб анкьида жаниб гьез чачаназул гӀодоблъиялда бугеб 60 росу бухӀана ва гьезул хурзалги хвезе гьаруна. Ташав ХӀажи хутӀарал рагъухъабиги рачун, Беноялъул рохьахъе нахъе къана, Граббел аскарги жидерго Внезапная хъалаялде тӀадбуссана.